Inggih, Om Swastiastu. Punapi gatra alit-alit Pak Guru. Dumugi setata sehat, kenak rahayu sareng sami. Bagaimana kabar anak-anak semua? Semoga selalu sehat, selalu dalam lindungan Tuhan, selalu jaga protokol kesehatan. Semoga masa-masa sulit ini segera berlalu dan kita bisa hidup normal kembali. Oke. Pada hari ini, pelajaran bahasa Bali, Pak Guru akan menerangkan atau membawakan tentang materi pidarta bahasa Bali. Sane kapertama, pidato utawi pidarta inggih punika daging pikayun sane kawedar ring ajeng anak sareng akeh. Sane matujuan mangda indik napi sane kawedar punika prasida karesepang saha benjangan prasida kalaksanayang taler wenten makudang-kudang tata cara sajeroning ngawedar pidarta. Jadi, pidato atau pidarta itu adalah isi pemikiran dari seseorang yang dipublikasikan begitu kepada orang banyak, supaya orang banyak mampu menerima apa yang diinginkan oleh sang pembaca atau sang sane mapidarta, lalu diresapi dan nantinya bisa dilaksanakan. Yang pertama, tata cara sajeroning maktayang pidarta. Tata cara dalam membawakan pidato, nggih. Yang pertama itu wenten pidarta tutur, inggih punika pidarta sane kawedar sangkaning dadakan utawi nenten dasar antuk pangrencana. Yang pertama, pidato tutur. Itu adalah pidato yang dibawakan secara mendadak, tanpa perencanaan atau tanpa teks, tepatnya, nggih. Yang nomor dua, pidarta sesuratan inggih punika pidarta sane kawedar sangkaning sampun kasiagayang teksnyane. Niki perbedaan dengan pidarta tutur. Kalau pidarta sesuratan ini, pidarta atau pidato yang sudah disiapkan dan menggunakan teks. Yang ketiga, pidarta arda tutur inggih punika pidarta sane kabaktayang nganggen ringkesan utawi skema sane lumrah kabaktayang oleh pangenter acara utawi ugrawakya. Pidato arda tutur ini adalah pidato yang dibawakan itu tidak dibacakan semua, melainkan hanya diringkas. Pidato seperti ini biasanya dibawakan oleh pembawa acara yang membacakan poin-poin penting saja, nggih. Wirasan mapidarta. Istilah pidarta wantah wangun alus saking kruna pidato, mapaiketan ring istilah pidarta wenten kekalih sane patut kawirasayang. Pidarta itu adalah bentuk bahasa alus atau bahasa Bali dari kata pidato. Pidarta inggih punika baosan bahasa Bali alus sane kawedar ring sang sareng akeh. Pidato itu pasti dibacakan di depan orang banyak, nggih, sareng akeh. Taler mapidarta inggih punika ngwedar daging pidayun, kalau berpidato itu membacakan atau mempublikasikan isi hati kepada banyak orang supaya bisa diresapi, nggih. Yening pamidarta nika mateges sang sane ngawedar utawi ngwacen pidato. Nah, orang yang berpidato itu disebut pamidarta, nggih. Lanjut. Wangun pidato. Wangun utawi format teks pidarta masaih ring karangan utawi surat sane madaging pendahuluan, isi, penutup. Format pidato ini sama seperti surat. Itu berisi pendahuluan, isi, dan penutup. Indik wangun pidarta basa Bali sida kabaosang sakadi ring sor. Formatnya bisa kita lihat di bawah. Sane kapertama, yang pertama itu murda atau judul, pasti. Ini pasti semua pidato pasti ada judulnya. Yang kedua, pangastuti, pateh sakadi Om Swastiastu, mengucap salam, mengucap syukur. Yang ketiga, purwaka, pateh ring pendahuluan. Ya, ini pendahuluan. Pendahuluan pada pidato. Mungkin contohnya mengatakan yang terhormat kepada siapa hadirin yang hadir. Lalu wicara atau daging, itu isi pidato, apa isi pidato yang ingin disampaikan. Lalu setelah ada isi, ada pencutetan atau simpulan, apa-apa saja simpulan dari pidato yang tadi sudah dibacakan. Yang terakhir, pamuput, nah, atau salam penutup, biasanya berisi salam paramasanti. Nggih. Tetikesan pidarta. Indik mapidarta patut nganggen basa Bali alus, vokal mangda pulung, nganutin wirama basa Bali. Nah, saat berpidato, harus dan wajib menggunakan basa Bali alus, vokal yang bagus, dan sesuai dengan wirama. Mapidarta mangda semangat, ngabar-abar mangda seneng anake mirengang. Saat sedang membacakan pidato, itu harus penuh semangat supaya menarik hati para pendengar atau yang mendengar pidato. Nggih. Adapun tetikesan pepidarta, yang pertama, wicara, inggih punika kawagedan ngolah topik utawi tema. Yang kedua, wirama, inggih punika vokal, intonasi suara sane prasida nudut kayun. Nah, intonasi ini. Nah, ane kaping tiga, wirasa, kawagedan maktayang pidarta antuk rasa mangda sakadi anak ngapalang. Mangda nenten sakadi anak ngapalang. Wirasa, biar tidak kelihatan selalu menghafal. Nggih. Nomor empat, wiraga, semita utawi laras. Nah, wiraga ini ekspresi kita. Seandainya pidatonya sedang bersemangat, jangan menggunakan ekspresi sedih, ya. Yang terakhir, wasata, inggih punika nyobiahang pidarta antuk pikayun sane manut ring wiraga. Wasata ini adalah pidato yang dibacakan menurut isi hati sang yang membacakan pidato. Nggih. Ya, itulah tadi definisi singkat mengenai pidarta bahasa Bali. Semoga bermanfaat bagi kalian. Untuk materi lanjutan bisa dilihat di buku. Tetap semangat belajar di rumah. Dan Bapak tutup pembawaan materi hari ini dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.